हाय दोस्तों, मैं हूं नारायण खरोल और मेरे यूट्यूब के वीडियो में आपका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एवं बेल आइकन की जो घंटी है वो दबाइए, ताकि मेरे आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। जय श्री महाकाल। आज मारा सपना माता जी आई गया। ने माता जी आईने कही रिया मारा सपना में कि क्यों रे, क्यों सोया हुआ है? मैं क्यो, कां, कई वई गयो? के है नी, उपचुनाव से पहले हो सकता है सरपंच चुनाव। मैं क्यो कई वात करी? मैं क्यो माता जी, कई वई गयो? के हाँ, यो एतरोज वई गयो। ने जैसे ही मारी नींद खुली, ने कोई रे मेरे कई नी है यार। तो मैं क्यो, माता जी आई गया होगा। तो माता जी सही कही रिया हमारे। तो हम भी यार, हम टेंशन में आ गया यार, उपचुनाव से पहले हो सकता है सरपंच चुनाव। तो हमारे गांव में डिंडोरी भी पिटाई दिया यार। मैं, छोरा छोरी बैठा था, मैं विना ने कीदो यार, उपचुनाव से पहले हो सकता है सरपंच चुनाव। तो छोरा छोरी आजकल माने कि ये तो कहीं भी जगह, उपचुनाव से पहले हो सकता है सरपंच चुनाव। तो इना जो सरपंच ना उम्मीदवार था ना, विना ने तो पार चाली गई, तो ई तो खुश होई गया। अरे यार दादा, उपचुनाव से पहले सरपंच चुनाव, यार नारायण दा, क्या है? के ओदी लो, चा पी लो। मैं क्यो दादा, काई वई गयो? 3 महीना पहले क्यां था तम? हैं? क्यां था क्यां? काई आज आई ना, मैं कही जो उपचुनाव से पहले तो सरपंच चुनाव, माता जी सपने आई गया था। हैं? ओ दादा, 3 महीना पहले क्यां था? ने वी केवा लाग्या कि 3 महीना दादा पहला यहाँ थो, थारा कोरोना चाली गयो, तो कोरोना की वजह से हमारे टेंशन बढ़ी गई थी कि हम दूसरा से नहीं मिला, तो हमारे भी सेफ्टी रखी। तो मैं कहा, "यार, तमारी बात तो सही है यार, अब हो सकते हैं यार।" तो मैं कीधो के, "अरे यार दादा, एक बात करता, तम तो उम्मीदवार एतरा बणी गया, ये आपणे गांव में एतरा तो उपभोक्ता ही नहीं है।" और यार, या बात भी सही है दादा। मैं क्यो एतरा उपभोक्ता में तम, मेरे भाई, हमजी जाओ यार, तमारे काई वई गयो? मेरे भाई ने हमजो, मालूम पड़ेगा, कोई एक बणो यार, कोई भी एक बणेगा, भले कतरे गाम, तीन गाम, चार गाम वे, तो एक पंचायत में एक सरपंच बणे यार। हाँ, या वात सही है। तो मैं क्यो, तम मलीने मीटिंग करो, ने तमारे जेतर एतर वे तो करो, काई वई जागा, हैं? जो एक दूसरा के सामने, अब तम, वो वहीं बैठी जागा, वो वहीं बैठी जागा, वो वहीं बैठी जागा, काई वई जागा फंसी, हैं? तो हमारा भी ध्यान राखी लीजो। हमारे प्रधानमंत्री आवास ही नी आई अबे तक। तो हमारे सो के अबे तक नी आई है। ने मैं के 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 थक ग्या हूँ, अभी तक नी आई है। ने लाना है। हाँ, सही कह रहा हूँ मैं।